Жу барчаллагьрай буру, яшиял бусса кӀанттайсса чан-кьансса жяматрал. Ва ххуллу буллай ури, хъинну рязину буру. Къуллугъчитурангу барчаллагь хъунмасса, Юсуплун. Ва ххуллу цанма ккавккун тӀий укун буллан ивкӀсса. Гъумукун элхин вахну бавчукун жущава хьайва бусия Уллучарах, Ахъушиял районналий гихунмай, ЦӀахъардал гихсса тӀайла мучан бувккун шичча гихунмай. Жула, можно сказать, границалийсса шяраваллурду. Шихун хъинну лахъисса ххуллу бусса ганбур. Шичча ялагу чансса более-менее гъанну бур ва, Ахъушиял райондалий Уручуллайх лавгун 80-ллийсса километрарду жуйх къалбалукъ сучма. Жу шиву лавай бувкру машиналий, экне багьаннав, махъунмай зана бикӀаннав, къабикӀаннав тӀий, гуш хели лавгун, бувкру ва ххуллийхча. Къашай хьуну инсан, скорая помощьрайн оьвкуну бучӀан, га куругдун учӀаннин инсаннан ци хьуви, ци бучӀави къакӀулну бур. Утти жун хъунмасса барчаллагь баян буллай ура на, ва шяраву усса нава ца оьрмулул угьарасса инсан. Гьарца инсаннангу, районналул бакӀдур хъунанангу, ва мунал чӀарах бавцӀуминнангу, гьарца инсаннан. Жу шайсса хӀарачат бантӀиссар хуш ирин дуккан дан даву. В рамках содержания производим ремонт автомобильной дороги Кунды-Улучара на участке 0+6 километров. В данный момент производим следующие виды работ: земляные работы, очистка осыпей, камней, валунов, восстановление кюветов, восстановление водоотвода. Например, ва не гужукан мурлу хали.